ابا تاریخ بلتستان بیسدی دی سروار خدی فوٹو کھیرے جو احمد شاہ نا دے۔ نا کھوری بارے یری فیا چی کسن۔ کھو لا رگیالفو زیربی۔ رگیالفو احمد۔ رگیالفو احمد شاہ زیر۔ بخشش۔ ہاں۔ زیرے جی بخشش۔ کھو دیکھنا، کھو گامی گڑیال بنا، کھو غن بیسے، خاپولو پا، کھرما پا، ڈوگرا، گنگمہ سی کھوے کھہ حملہ بیس۔ اچھا جو۔ بیانا تا دے گا رماق چی لوق پنا کھر چی لوق۔ کھر لوق دے۔ بخشش۔ دو مثالی۔ واقعی جو۔ دیکھنا کھو شارگو تا چین سے کھیرس۔ یا چین سے کھیر بو اخلا بونگو مریوم زال ہو لوکھور لوکھور اجاری تا پی۔ کھوے کھنا بونگو چک سا اجارہ لین ما۔ سرخ مولی سا اجارہ لین ما۔ اجارہ لین ما۔ بونگو مریوم کھیرس۔ کھیرس۔ کھیر بنا بونگو مریوم دیوسائی نا پھرین تا۔ نی انگو لا نی ڈین پو گون زیر، نی اتا لا۔ اشی پی یا؟ لاخ پی زان پو۔ ہاں؟ لاخ پی زان پو، فانا زان تے پو زان پو۔ دولو زو زیر، نی ووٹ پو لا جو تھوچ۔ نی نا تان لاخ لا سکور لی رونگبو چتن وان زیر۔ اللہ۔ زیربنا اسکاردو پا سی دوبارہ حملہ کیا ڈوگروں پر۔ اچھا جو۔ دو میں مید پی۔ یا حملہ بیسے بونگو مریوم کوخ سے کھیونگس اور آئندہ اجاری نہ بود۔ بود۔ یہ کمال نہیں ہے؟ ایک رگیالفو کا کمال ہے یہ۔ یری فیا پوسی رتما تانس پہ جو نا رگیالفو احمد شاہ ڈوگروں سونگ رتما تان فی دی چھ ما تانس پہ جو۔ دیکھنا کھو شارگو تھون جموں جیلنگ۔ دیکھنا یلے کھیر، یلے کھیر، یلے کھیر۔ امیر حیدر یہ شہید بیاس۔ امیر حیدر یہ ہو یو پسار گاشے یو تو واقع ہو۔ دیو رگیالو نا دیوال نا زابے دیا۔ صحیح۔ صحیح جو۔ دیکھنا کھو اوا تھون، اوا تھون منا ڈوگرا راجو بی سی زیرس، کھیانگ بہادر یود سوک، نا کھیانگ فُوت تنگ۔ زونا کھو زیرے، کھیانگ فُوت تنگ نا گوا مید۔ احمد شاہ سی گوا مید زیرے۔ بہت نایاب قدر بہتر ہے۔ کھیانگ فُوت تنگ نا گوا مید۔ نا گوا مید۔ نا دی جیلی نا گوا مید۔ لے دو چا یونگ تھدے خوشحال گوید، کھیانگ گوا مید زیرے۔ زونا نا چی لے گوے، نی عوام پی کھہ کھیری کھی روا بونگبو اچو گنگمہ کل سکوربا۔ سکوربا۔ دیوا زمپان ڈنڈی۔ صحیح، صحیح۔ ڈنڈی۔ صحیح۔ دین کل سکورید نا دونگ فُوت تنگ نا نا گوید۔ گوید۔ دونگ فُوت ما تنگ نا نا گوا مید۔ زونا ڈوگرو بی زیرسے نا فُوت تنگ مید۔ دونگ فُوت تنگ نا مید۔ مید۔ نا یہ شی، نا یانگ بیونگ۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ اسی میں شہید ہو گیا۔ دولا زیربن جو، بلوغ زیربن جو، دولا زیربن، بو غیرت زیربن جو۔ انتہا یا، جیلی نہ فُوت تنگ زیان چنگ نہ جوس پس پس بیونگ زو لو یا۔ واہ، واہ، واہ۔ چھنگا اُم نا لو کھوے اختیار تام واہ۔ واہ، واہ۔ انجان۔ اوہوئے، احمد چھی۔ اصل انجان بو کھوے۔ صحیح۔ انجان چھی ینگ اتی چی کھیر بایو۔ زے بنا پھرون تنگ سے رسپا نیس پھتا۔ اللہ۔ چترال تک۔ اللہ۔ کھوری پھرون تنگ سے۔ کو سا جو؟ بخشش جو۔ دے رون میں سے بوئی۔ بوئی، بخشش۔ دے یو میں ژھری نے ذاکر موہے۔ اللہ۔ اون، کھون اصل پا سیر کن نیامبو کی تو سونگفو نا جو؟ نیامبو اسیر یا۔ بخشش۔ اسیر۔ اسیر۔ اب ان پر اسیری کی زندگی گزر گیا نا۔ دو سونگ تو گرانگ کُن زان فوق، اب کھونگ دے مارچیون گشے چا۔ مارچیون تا میر بیا کھونگ۔ دے چا زمانہ لم ازدیک پو سانگ تھون، لم ازدیک پو سانگ تھونس کھوانگ لا جو انمن جو۔ دیکھنا تو گرانگ پو سانگ فوقس۔ او یا۔ ہائے ہائے ہائے۔ ہائے ہائے۔ دو بے دا بیو بے دے مارچیون۔ دی تو پو شان چا تی یانگ نا لا گار نصیب گلے۔ واقعی جو۔ مثال۔ واقعی جو۔ واقعی جو۔ احمد شاہ معمولی می تھوڑا ہے نا۔ واقعی جو۔ یری شازدے جو، گشہ پرون تھن چکے یری شازدے جو۔ ورنہ نی لمو شوی تان سا انشاءاللہ کا، حسین بلغاری جو، کھوری گشہ پرون تان تھن چکے یاپن جو۔ کھوری گشہ سمجھو کھونی تان مینن دُک پن جو۔ یہ دانگا یہ، غیر یم بوتو شوق جو، سنابن شوق جو، تن شوق جو۔